Paksa tarik, su sampe di bagian dada sini, akang bale tarik pung sampe di bagian kapala lai. Jadi katong paksa tarik, paksa tarik, tarik, tarik. Su sampe di bagian kaki sini, tarik, tarik. Langsung tuh. Lalu coba lanjut di carita yang satu lai tu. Oke, kalau soal carita orang takanal ini, beta pengalaman paling banyak soal takanal-takanal. Tapi beta belum pernah takanal, ya. Iya, tolak dalam Yesus, toh. Iman kuat. Ini waktu itu katong dapat ini, dapat tugas. Tugas langsung par katong dampingi katong pung ade-ade, toh. Dampingi ade-ade di tampa praktek. Tampa praktek. Tampa praktek. Lalu, beta deng beta tamang ini, katong deng motor. Tapi katong pung ade-ade ini dong su kamuka. Oh, tapi ini masih di lokasi yang sama ka seng? Lokasi yang sama, tapi bukang di tampa yang pertama itu lai. Oh, di Serang. Memang di Serang, tapi katong su seng di tampa itu lai, katong su pinda lokasi lai. Oh, di desa yang lain lai? Desa yang lain lai. Oh, iya. Katong desa yang lain lai. Lalu dong su kamuka, lalu dong su sampe, lalu dong su bagi ini to, tampa tidor to. Su bagi tampa tidor, lalu dong samua su masing-masing su di dia pung tampa tidor. Lalu beta deng beta tamang ini, katong dua dari blakang. Lalu katong dua pas sampe itu su sadiki sore, itu dong su abis praktek, lalu katong dua dudu-dudu, lalu ada katong pung ade tingkat satu datang. Lalu dia kayaknya mata sadiki tarang-tarang lai to. Mata sadiki tarang-tarang lai. Lalu dia bilang, "Ih, kaka, kayaknya tampa ini kurang bagus." Kayaknya kurang bagus. Tapi beta seng talalu respon to. Seng talalu. Beta seng talalu respon. Lalu katong abis minum te, abis minum te, lalu akang pung malamnya katong mo ibadah to. Akang malamnya katong mo ibadah, lalu pas, tapi katong mo ibadah itu kaya macam akang mo ibadah tapi seng jadi, mo ibadah tapi seng jadi. Kaya ada penggodaan begitu. Akang barang ni biking supaya jang jadi ibadah begitu. Kayanya. Baru. Jadi, katong mo ibadah, seng jadi, katong mo ibadah, seng jadi. Lalu akhirnya katong seng jadi ibadah. Katong seng jadi ibadah, lalu pas selesai makan, selesai makan langsung ada beta pung ade tingkat satu, su sadiki gelap, su sekitar jam 8. Dia ni ada sementara cuci piring di blakang. Dia sementara cuci piring di blakang, lalu ada kaka satu bilang kata, "Nona, jang cuci piring di blakang situ lai. Su malam jadi, jang cuci piring di blakang situ lai." Lalu dia tanya, "Kaka, barang kanapa?" To langsung kaka itu bilang kata, "Seng, kaka cuma bilang sa, tapi jang cuci piring di blakang situ lai." Lalu dia maso. Lalu, itu mau ade tingkat laki-laki datang, dia bilang, "Kak Eca, Kak Eca, ade Jesi dia takanal di dalam ruangan." Langsung beta bilang, "Kalo bagitu bawa dia kaluar." Lalu katong bawa dia kaluar, kas dudu dia di bangku ni to. Kas tidor dia di bangku. Lalu dia su marontak-marontak. Tapi yang paling aneh itu parampuan, tapi dia paling kuat. Berarti, oh iya. Jadi dia, katong laki-laki tahan, tapi kaya macam talapas, kalo macam dia marontak terus, paling kuat skali, kaya macam laki-laki yang takanal bagitu. Iya, kaya dia laki-laki gitu tuh, tenaga laki-laki. Kaya tenaga laki-laki bagitu. Lalu langsung dia marontak-marontak, langsung dia itu bilang kata, "Kamong ini mahasiswa, kamong badaki. Kamong datang sini tapi kamong buang sampah sabarang-sabarang. Iya. Kamong buang sampah sabarang-sabarang. Tapi kamong bisa pulang, tapi ana ini dia seng bisa pulang, dia musti tinggal di beta." Lalu dia marontak trus, dia marontak trus, lalu katong berdoa, lalu katong bisi-bisi, bisi-bisi doa Bapa Kami di dia pung talinga to, tapi sama sa, dia masih marontak trus. Dia bilang kata, tapi dia pung suara tu kaya macam beda bagitu. Kaya bukan dia pung suara asli. Kaya bukan dia suara asli bagitu. Dia marontak trus, dia bilang kata, "Kamong bisa pulang, tapi parampuan ini seng bisa pulang. Dia musti tinggal di sini. Lapas dia sudah, lapas dia, beta mo pi deng dia." Tapi kalo memang hari itu dia talapas, memang langsung dia lari, ilang langsung ka apa. Lalu langsung katong tahan dia trus, di situ kan ada orang jaga di situ to. Lalu dong panggel orang jaga di situ. Dong panggel orang jaga di situ, lalu dia mangkali pake bahasa di situ, Bahasa daerah di situ. Bahasa daerah situ. Dia bisi-bisi di parampuang itu. Dia bisi-bisi langsung pake bahasa itu, langsung dia pun langsung sadiki, dia macam langsung, akang pas ilang langsung macam dia langsung lemas bagitu. Langsung dia lombo. Maksudnya minta kue. Dia lombo lalu. Langsung dia lombo lai. Tapi ada ade satu lai di dalam ruangan lai. Satu kemasukan bale, satu kaluar, bale satu kanal lai. Seng. Hah? Akang macam serempak bagitu. Tapi kan posisinya kamong masih tahu yang satu ni sa, yang sementara. Yang satu ni sa. Tapi ada dalam ruangan ada satu lai. Ih. Tapi yang satu ini sampe dia kaya macam mo terbang-terbang bagitu kawan ni. Itu lalu. Dia marontak tu sampe dia tarangka. Jadi dia kalo tarangka tu, dia pung kaki-kaki dua-dua samua nae, tulang balakang samua. Jadi dia tarangka bagini, kaki-kaki nae lai. Pantat jua tarangka lai. Bapa Kami. Lalu? Jadi pas dia tarangka langsung dong angka dia banting ka bawa. Tapi itu dia masih sadiki kontrol. Angka banting. Langsung akang kas turun ka bawa. Oh, kas dudu ka bawa. Iya, oh, kas dudu ka bawa. Banting, Bapa Kami, ada bangun, baru orang saki. Tapi dia macam sadiki kontrol akang, jadi dia macam stenga sadar, stenga kanal. Jadi macam dia macam baku lawan deng akang bagitu. Berarti iman jua bagus ni. Kayanya dia jua ada pegang itu. Bisa jadi. Pegang kitab. Saya kira pegang pakatang setang ni. Lalu? Jadi pas dia marontak, tapi kalo macam dia kontrol ya, dia kontrol akang to. Dia kontrol akang, jadi dia macam seng talalu ini, tapi dia masih marontak terus. Lalu pas yang itu selesai, katong bawa kas dudu dia. Lah pas dia setang itu bilang, "Kamong ini badaki," langsung beta bilang dong, "Angka kamong sampa-sampa di blakang-blakang kamong dong." Jadi dong sampa, dong cemilan-cemilan dong buang sabarang-sabarang to. Dong buang sabarang-sabarang, jadi memang kayanya penunggu di situ dia marah. Orang-orang di situ marah. Iya. Artinya kan di sini dia pengen kan orang berpendidikan to. Iya, betul. Tapi karna dong, jadi dong su baribut, terus dong su buang sampah sabarang. Jadi dia maso di ade tingkat par kas tau. Jadi, pelajaran dari carita yang kedua ini, kalo macam kamong ada kegiatan atau tugas dari kampus apapun itu, kamong sampe di tampa yang dituju, yang kamong belum pernah sampe di akang, kamong harus jaga kebersihan, ketertiban. Jangan bikin sesuatu yang menyinggung orang-orang di situ. E, tamang-tamang? Jadi, sekian dari katong pung video kali ini. Beta ingatkan sekali lagi, jang lupa subscribe, jang lupa like, jang lupa komen. Beta Elson Production deng Eca Wakim Community. Peace out.